Hello，自家又見面哈，山口洋微風。哈哈哈哈哈！啊，今晡日𠊎又愛講條故事分大自家聽哈。啊，首先，阿妹哈，會有講落毋好哈，阿妹會有講錯个哈，也係有毋合聽个，乜請大自家哈，多多原諒哈。啊，這條故事啊，就係講到啊，有酒有肉多朋友啊，急難何曾見一人啊，對啊。哈哈哈哈哈哈！个意思仰般講到呢？有酒有肉多朋友啊，急難何曾見一人啊。个意思就恁樣吼，有酒有肉多朋友啊，意思咧，自家有錢之時啊，有鐳之時啊咧，有食之時，自家安樂之時啊咧，盡多朋友親戚來尋自家，對啊。啊，來食啊，來尞啊，盡多，麼个都有吼。但係啊，急難何曾見一人啊。所以這係講到啊咧，自家會落難之時啊，苦惱之時啊，意思講到自家會無錢之時啊咧，落難了，人講啊咧。難哦！你會尋無上擺佮自家共下尞个朋友、親戚、姊妹啦，齊齊家共下尞啊，上擺啊，恁好个咧，自家會落難之時啊咧，自家求佢哦，講佢聽哦。哦，𠊎恁苦哦，今下哦，會食著鐳啊，會麼个啊，會求佢救下自家仰般呢？難哦，隻隻都恁多問你了，乜講價都講了，苦所以，吼。有酒有肉多朋友，急難何曾見一人啊，个意思就恁樣形吼。啊，當初啊，就係有一隻人，恁有錢个人啊，講到這人啊，吼，真正个恁有錢啊啦。該个錢銀啊啦，一世个使毋愁啊，講到啊，意思恁安樂个人，恁有鐳个人啊，吼。啊，就係買貨送貨个人啊，講到這人恁有錢个人啊，吼。啊，麼个都有个人啊，吼。啊，有交隻老婆，又無細貨哦。該頭路就恁好啊，啊，送貨个船大船啊，哇，做搞啊，莫講人知啦吼。啊，就係意思講到，該个鐳，該个錢銀，佢一世使毋愁啦，講到那係樣啦吼。啊，有交隻老婆吼，又無細貨兩公婆哦。啊，該老公都恁善个人，啊，恁大方个人咧，該个鐳使毋愁吼。啊，所以佢日日就仰請个朋友哦，請親戚朋友日日，啊，仰來食，吼，又包食，又包帶啊，吼。日日仰食仰醉啊，燒豬臘鴨啊，仰食啊，每日都仰食。哦，啊，該有一日啊，該老婆啊，仰看到，無麼好吼，啊，佢都來佮該老公講啊，吼。喊佢莫恁樣形吼。啊，佢乜佮該老公講，有薑莫拋皮，佢講哦，愛想得無薑个之時，佢講啊，佢佮該老公仰講啊，對啊。意思講到，仰般講到呢？這个意思呢，有薑莫拋皮，愛想得無薑个之時啊啦。該意思講到啊啦，有薑莫拋皮啊啦。意思，有薑嘛啦，莫拋皮啊啦。愛想个之時，自家無薑之時啊，無薑个之時啊，乜啊，个皮啊，講來呢，鐳，喊鐳來用啊。啊，意思講到了，自家無个之時啊啦。今若意思講，今若係个有之時講咯，今若係个有之時啊咧，愛想倒轉，無之時佮無个之時仰般來講啊咧，該个意思个老婆仰講啊咧，意思喊个老公莫用个，恁樣負鐳啊，用鐳啊，用啦，意思用亂用啊咧，亂花用啊咧，愛想得當初自家巧苦之時仰般形啊咧，哦。个老公就應佢：「老婆，」佢講哦，「哦，今朝有酒今朝醉。」佢講，「明日愁來明日憂。」佢講啊，吼。啊，收到个時間收到來講吼，啊，今日个時間啊，乜今日恁樣形就恁樣過咯吼。啊，自家个想面前，莫想背後，佢講，該老公恁樣講吼。該老婆乜無聲咯，係無啦，老公過大係無啦，該老婆乜恬恬吼。啊，乜係恁樣咯，過日日過日日，無恁樣形吼。啊，有一日啊，人乜講到吼，花無百日紅啊，人無百日好啊。啊，有个天，啊，這隻人，啊，佢講佢啦，講了恁有錢个人啦吼，這隻啊，落難咯，該船啊，這，忽然之間無忒去哦，啊，失蹤去啊，毋知邊個去个，該船啊，這無忒去啊。係毋見忒个啦。啊，有恁多貨啊，人个貨啊，哩哩該該恁多啊，該只係佢都落難咯啦，吼。仰般講到該船恁大條个船哦，這條講到哦，這條船恁大，人个貨都恁多哦，該兜哦。啊，所以吼，船又毋見忒咯。啊，該老公煩咯，緊下，就去尋个朋友，尋个朋友幫忙哦，喊个朋友去打救哦，去到，去打救去尋个該船哦，仰般吼？啊，這尋該尋，啊，這隻毋肯，該隻毋肯，這隻恁樣講，該隻恁樣講，意思講到恁多無人啊，講毋係假，毋係掠，都毋係假啦，吼，講無樣無隻个吼。啊，該老公緊下，真正都落難咯，吼，講到那真正係落難了，又無人救哦，吼。意思講緊下，佢都苦到了啦，無人打救哦，求哩求該，當初恁好，日日共下尞个朋友哦，日日共下醉，共下食酒啊，哩哩該該吼。緊下佢落難之時，無隻去前來救佢吼。啊，離譜吼！佢真正落難了，又無人救佢吼，佢都逼到吼，啊，賣个屋吼，都來還債吼，還了之時還毋夠，賣个泥啊，賣淨啦吼，講到啦吼，佢个身家三重都賣淨賣還債吼。啊，淨啊賣淨了又還淨吼，麼个都無了吼，先出條衫褲。啊，出條衫褲之時，無辦法哦，都走哩走該走哦。啊，走到一隻間房肚尾个褲肚吼。啊，老婆都去𢯭手人哦，洗衫褲啊，做哩做該那講到啊，老公乜去打山豬哦，吼，啊，去山頭打哩打該哦，啊，打著佢乜恁樣形請人食，吼，又講到這人，恁大方个人啊，講到啦吼。也毋係講恁壞人啊，佢毋係恁壞人，哈，恁善个人啊，講到啦，恁大方、恁無相干个人啊，講到啦，佢會去打大山豬啊，打到麼个大蛇大麼个咧，啊，帶轉去，也係用人請人食。該老婆看到該老公又係恁樣形吼。唉，該老婆講咯，該老婆也毋曉講哦吼。該時節，該之時啊啦，該老婆都想條啊，想條，就是想條古啊，驗个朋友啊啦。意思今下講到佢會巧，只是該老公還恁樣形啊吼。也請人食，會打大豬、打大蛇、打麼个大鹿麼个哦，還呢，恁樣恁大方，恁樣請人食哦，吼，該隻做隻老婆，屋下又煮分你兜食，又洗哩洗該吼，做得維持吼，又恁辛苦今下吼，該就係哦，佢就想條路哦，哎，驗个朋友哦，講到哦，所以佢都驗个朋友哈，都去尋个朋友哦，該意思哦。佢都講个朋友聽佢講，佢講吾老公啊，佢講啊，該晡夜食了酒啊，佢講啊，打死人啊，佢講啊，你曉救𠊎無？佢講啊，打救𠊎，共𠊎打發，打發開佢，共佢處理好咯，佢講个意思啊，仰般處理好咯，佢講吼，意思共个朋友个，像啊，食酒个朋友啦，講到啦吼，个老婆驗个朋友啦，看个了个朋友仰般形啊啦。但係也一樣啊，隻隻人都係一樣啊啦。自家會落難之時，愛求救之時啊啦，無隻曉救自家啦。个老婆就係仰試个朋友啦，个朋友隻隻都係仰一樣啊。毋係講哩講該講，講甲講了，恁多無義啊，講毋曉了哈，𠊎無鐳了哈，𠊎苦到了哈，𠊎哩哩該該，恁多無義啦，講麼个都有啦，講到啦吼，講毋少啦吼，故所以，𠊎長古短短講啊吼。所以仰形吼。意思講到今日這條故事先仰形啊吼。𠊎故事也講透了吼，𠊎故事也到這為止，所以𠊎這條故事啊，這講起啊，這，愛教化自家這兜人啊，這，吼。有酒有肉多朋友，急難何曾見一人啊啦。講到意思自家有之時啊啦，尋到朋友，自家無之時啊啦，無隻人啊啦。曉來救自家，恁難尋隻好人啊啦。啦，人講啊，上山啊，難尋條直樹啊，下山難尋條直心人啊啦，恁難尋隻好朋友啦。故所以自家會有錢也好，無錢也好啦，自家會有錢講到啦吼。所以人人講咯吼，个錢帶毋死吼，自家無錢也會死哦，知道啊？係無啦，係仰講到無啦，毋會錯啦吼。所以自家會有錢之時咧，自家愛留三本啊。自家人生啊，歇在陽間愛留三本啊。對𠊎來講啊，麼个三本？第一本就係自家病痛本錢啊，意思自家留到鐳來啊啦，留到鐳啊，留到你三本啊，對啊，自家留个鐳啊啦，意思莫用淨淨哦，愛留自家單儕放去啊啦，有條三本啊。第一就係留愛自家病痛啊，意思日後自家會病痛之時，自家單儕有鐳好用哈。第二留係嘛，第二就係災難啊啦，驚怕日後自家會落難之時啊啦，會有苦惱，有麼个災難啊啦，該就係自家本哦。第三係嘛，就係棺材本哦啦，自家會死之時，自家有鐳哦啦，自家只係會死之時，自家有本錢，自家有棺材本哦，哩哩該該啊啦，毋會苦惱人啊，毋會難為哦人，哩哩該該啊，自家一隻人啊啦，有這三本就毋怕佢了，吼。所以𠊎个故事啊，就講到這為止啊，吼。有酒有肉多朋友啊，急難何曾見一人啊。